Бур лун! Веськыд эфирын ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв. Матӧ кык сюрс посылка чукӧртіс миян солдатъяслы республикаса войтыр. «Мамсянь посылка» акцияӧ пырӧдчисны бур сьӧлӧма йӧз, овмӧс да школа-садъяс. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Фронт проходит сейчас через сердца миллионов наших людей. Медикаментъяс, шоныд кӧлуй — ставсӧ фронтлы, победалы. Федеральнӧй собрание дорӧ шыӧдчигӧн Владимир Путин аттьӧаліс йӧзӧс. Быд регионын чукӧртӧны гуманитарнӧй грузъяс да мӧдӧдӧны передӧвӧй вылӧ. Есть примеры, когда ежемесячно одна и та же бабушка приходит и с каждой пенсии приносит 1000 рублей. Быд тӧлысь ӧти жӧ сійӧ баб локтӧ да вайӧ пенсия сюрс шайт. Медым ми вермим ньӧбны экипировка, рация, батарейкаяс, вайӧны аскиӧн кыӧм носкияс. Быдӧн зільӧ, медым миян боечьяслы вӧлі кокньыджык. Аньяслӧн союз котыртіс «Мамлӧн посылка» акция. Вежон чӧжӧн кар-районъясын чукӧртісны кык сюрс сайӧ посылка. Мы никогда не думали, что мы сможем собрать такое количество посылок. Некор эг чайтлы, мый та мында посылка чукӧртам. Быд посылкаын шоныдлун, мелілун. Тэчисны сійӧс, мый эськӧ кӧсйисны козьнавны аслас пиыслы. Гырысь овмӧсъяс дугдывтӧг отсалӧны миян боечьяслы. Со, шуам, мӧдӧдісны сёян-юан, шоныд кӧлуй, аккумуляторъяс да антисептикъяс тыра сё сайӧ кӧрӧб Белгород областе. Сыктывкарса пивзавод да мукӧд овмӧсъяс гоз-мӧд вежонӧн чукӧртісны некымын дас тонна гуманитарнӧй груз. Наша обязанность сейчас помогать, потому что... Ми олім лӧня 80 во, сы вӧсна мый миян пӧльяс да батьяс сетісны 27 миллион олӧм. Оз позь лӧня пукавны телевизор водзын да видзӧдны, кыдзи миян зонъяс тышкасьӧны. Зеленечса фабрикалӧн консервъяс ёна колӧны окопъясын. Мӧдӧдісны нин фронт вылӧ сюрс сайӧ банка яя вӧлӧга. Гуманитарнӧй груз сетӧны киысь киясӧ. Тшӧкыда передӧвӧй вылӧ ветлӧ республикаса юралысь. Вайӧ ставсӧ, мый корисны боечьяс, да нӧшта рӧдвужсянь юӧръяс. В общем, всё, что они хотели, чтобы мы привезли, мы сегодня привезли, буржуйку в том числе. И плюс договорились о том, что ещё направим им пиломатериал, хотя они сегодня все размещены в очень достойных условиях. Это в основном либо жилые дома, либо уже оборудованные блиндажи, но тем не менее у них достаточно часто бывает, что смена позиций, поэтому нужен пиломатериал. Поэтому в ближайшее время отправим ещё пиломатериал. А так у ребят очень хороший настрой, служат достойно, ну и все настроены на победу и возвращение домой. Неважӧн гуманитарнӧй груз воис фронт вылӧ. «Сыктывкарпивосянь» паськӧм, вӧлӧга, сигаретъяс, биару баллонъяс. Зеленечса овмӧссянь консервъяс. Правительстволӧн отсӧгӧн нуисны адреснӧй посылкаяс. Гортсянь юӧръяс воисны Удора, Кулӧмдін, Мылдін районысь солдатъяслы. Мы, родственники, жёны, мамы ребят, находящихся в зоне СВО с Усть-Куломского района, приносим большую благодарность правительству Коми за доставку наших посылок, нашего домашнего привета нашим ребятам. Груз пиын сёян-юантор кындзи тепловизоръяс, дизель моторъяс, конвектор да рацияяс ньӧбисны Удора районса йӧзлӧн сьӧм вылӧ. Огромное спасибо из Ёртома! За то, что доставили гуманитарный груз и посылки нашим ребятам. Спецоперацияса участникъяслы отсӧг Коми правительстволӧн кывкутана мог. Комиысь доброволечьяслӧн да мобилизуйтӧмаяслӧн эм став коланаыс, а гортаныс налӧн семьяяскӧд уджалӧны социальнӧй кураторъяс. И отсӧгыс уна пӧв содас: та могысь Россияса быд регионын регыд босьтчас уджавны государственнӧй специальнӧй фонд. Наталья Муравьёва, Алексей Корчма, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. «Юрган» телеканал котыртіс отсӧг чукӧртан марафон. Кык час лунсянь квайт час рытӧдз быдӧн вермис пырӧдчыны «Всё для Победы» акцияӧ да уджавны миян солдатъяслы сьӧм. Марафонсӧ паніс республикаса юралысь. Всё для фронта, всё для победы. С таким лозунгом наша страна победила фашизм в годы Великой Отечественной войны. Сегодня, как тогда наши деды и прадеды, солдаты России ведут бой с неонацизмом. Это священный бой. Победа будет за нами. Марафон дырйи веськыд йитӧдъяс вӧліны Ухта, Сосногорск, Кулӧмдін да Кӧрткерӧс районъяскӧд. Студиякӧд сёрнитісны и Донецкысь миян уджъёртъяс. Здравствуйте, дорогие коллеги Республики Коми. Передаём привет вам из Донецка. Меня зовут Вадим Топалов, я журналист телерадиокомпании «Оплот ТВ». С 14-го года наша редакция работает не покладая рук в условиях постоянных обстрелов и боевых действий. Собственно говоря, с 22-го года наша работа в плане военном интенсифицировалась. Мы чаще стали выезжать на обстрелы. Это, собственно говоря, обстановка такая, что Донецк, прифронтовые города всё чаще подвергаются обстрелам. Они не прекращаются каждый день. Украинские боевики, по сути, утюжат мирные кварталы, мирные города. Веськыд эфирын нуӧдісны мастер-классъяс, шуам, кыдзи вӧчны блиндажнӧй сись. Татшӧмсӧ миян солдатъяслы вӧчӧны Эжва районса Коми культура шӧринын. Расскажите для начала, какие же материалы используются для блиндажных свечей? Для блиндажных свечей используется обычный гофрокартон, обычные банки, которые уже были в использовании, и самый главный затратный, пожалуй, это парафин. Всё очень просто и доступно. А какой период горения у такой свечи? Период горения свечи очень разный в зависимости, какую баночку, какой объём мы берём. От 3 и до 8 часов. На самом деле очень много. И вот помимо того функционала, о котором я уже упомянула, зачем ещё используют бойцы эти свечи? Вы знаете, вот у нас есть связь с волонтёрами Белгородской области, и они рассказывали, что ребята вообще отзывались об этих свечах очень с таким положительно, так, потому что они не только греют, они на нём, во-первых, ясно, что греют еду, они используют его как топливо, то есть в буржуйках, в печах они ставят эту свечу, она нагревается, и так как время горения до 8 часов, печка горит и обогревает помещение, в данном случае окопы. 4 часӧн студияӧ волісны спецоперацияӧ пырӧдчысь, гуманитарнӧй отсӧг чукӧртысь, общественник да ставныс, коді отсалӧ миян солдатъяслы. Тайӧ вежоннас Москваысь скульптор босьтчас вӧчны Сармат понлы памятник. Мраморлӧн торпыригысь вӧчасны 80 сантиметра судтаа понӧс. Орччӧн сувтӧдасны пӧв, кытчӧ гижасны геройлы сиӧм кывбур, мый тэчис роталӧн командирыс. Памятниксӧ сувтӧдасны Сыктывдін районса Первомайскӧйлӧн школа дорӧ. Мы ездили с Эмилем Войровским, с моим боевым товарищем, с которым мы вместе уходили, вместе воевали, он был ранен. Ездили в село Первомайское. Вручали детям торжественно на линейке наш боевой российский флаг, который висел у нас в укрытии, с которым мы ходили на территорию Украины, а также вручили детям на вечное хранение шлейку Сармата с георгиевской ленточкой и его боевую кепку. Ефрейтор Андрей Мухин регыд бара на пырӧдчас спецоперацияӧ. Та пӧрйӧ лоас шоперӧн. Выль регионъясӧ сійӧ нуас 40 медикӧс. Командировкаӧ сійӧ мунас выль ёрткӧд, Черкес понкӧд. Ну, Черкес растёт довольно-таки успешно, быстро, всё схватывает на лету. Вот, молодой, энергичный, хороший пёс. Я думаю, будет достойная смена Сармату. Комиын таво кыйисны нин 57 кӧинӧс. Та серти водзмӧстчӧны Кулӧмдін, Чилимдін да Удора районъяс. Казьтыштам, вӧралысьясӧс ошкӧны таысь сьӧмӧн. 20 сюрс шайтӧн вештісны нин 193 мортлы. Арӧса алабайӧс нимтӧны Малышӧн. Вой кежлӧ семьялысь радейтана пемӧссӧ дзебӧны керкаӧ. Граддорысь Оксана Луговец майшасьӧ и кӧзаяс вӧсна. Казьтывлӧ на, кыдзи сылӧн пӧльыс тышкасьлӧма кӧинъяскӧд. Для того, чтобы они к нам не приходили, мы Медым найӧ эз пырны миян йӧрӧ, ӧшлім гӧрд дӧраяс. Небӧгысь лыддьылі, мый тадзи потшӧны туйсӧ кӧинъяслы. Медводдза кад кежлас, гашкӧ да, отсалас. Орчча уличысь нёль кокаӧс чеп помысь пышйӧдісны понӧс, и грезд помас тшӧтш понӧс сёйисны. А Сыктывдін районлӧн мӧд помас полӧмӧн виччысьӧны тулыс. Март тӧлысьын кӧинъяс быд во вывтасьӧны Пальын. И тайӧ тӧлын найӧ тшӧкыда волывлісны сиктӧ. Местные жители позвонили, что... Сиктсаяс звӧнитісны да висьталісны, мый керка дорсьыс аддзылісны кӧинъясӧс. Та бӧрын шыӧдчим вӧралысьяс дорӧ. Некымын лун мысти нин найӧ юӧртісны, мый ӧти веськаліс налькйӧ, нӧшта ӧтикӧс лыйисны. Вӧралысьяскӧд топыд йитӧд кутӧны и Кулӧмдінын. Талун тані зільӧ кыйсьысьяслӧн дзонь бригада. Панны кӧинъяскӧд тыш вылыс Эжваын кӧсйисны на кольӧм во, но виччысисны лым. Высота снежного покрова увеличилась. Лымыс усис уна, и тайӧ сетіс позянлун сувтӧдны содтӧд налькъяс. И водзӧсыс эм нин. Бӧръя лунъясӧ кыйисны нин куим кӧинӧс. Но кузь пиняяслӧн лыдыс оз чин. Та вӧсна колӧ ёнджыка та серти водзмӧстчыны. Талун Кулӧмдінын асьныс содтӧд ошкӧны вӧралысьясӧс. Регион быд кӧинысь вештӧ 20 сюрс, а район содтӧ нӧшта 10 сюрс. Но асьныс кыйсьысьяс висьталӧны, сьӧмсӧ колӧ содтыны, ӧд рӧскодыс вывті уна. Та серти муниципалитет дась шыӧдчыны регионса правительство дорӧ. Ухтаын котыртісны химия олимпиадалысь мӧдӧд юкӧн. Теориясӧ коми 70 ныв-зон гижисны ӧтуввез пыр вежон сайын, но практикасӧ петкӧдлыны корисны медбуръяссӧ. Елена Хозяинова паськыдджыка висьталас. Унджыкыс олимпиада кежлӧ тырвыйӧ дасьӧсь. Ухтаса университетлӧн лабораторияясын найӧ, кодъяс лӧсьӧдчисны кывкутӧмӧн да теориясӧ бура тӧдісны. Задания были составлены. Уна сикас могъяс вӧліны, ёна ковмис мӧвпавны, мед вочавидзны. Меным сюрис татшӧмтор: аддзыны Менделеев таблицаын тыдавтӧм элементъяс. Практическӧй могъяс пӧшти ӧткодьӧсь, но эмӧсь и виччысьтӧмторъяс, шуӧны жюриын. Ухтаысь 10-ӧд класса химия велӧдысь Алла Денисова 7 во нин медводдза олимпиадасянь донъялӧ участникъясӧс. Обычно на растворы, на распознание веществ. Тӧдмалӧны растворъяс, мыйысь артмӧны либӧ катионъяс, либӧ анионъяс. Колӧ бура тӧдны химиялысь таблица, 12 балла мог, збыль вылас сэні вӧлі колӧ тӧдны и математика. Олимпиадалӧн мӧд этап бӧрын медбурӧн лоис Сыктывкарса 12-ӧд школаысь Юлия Игушева, мӧдӧн Ухтаса техническӧй лицейысь Елизавета Артеева. Таво сійӧ кӧсйӧ сдайтны химия кузя ЕГЭ, и олимпиада таын отсалас. Повторяешь те же разделы. Ставыс быттьӧ тӧдса, но кор дасьтысян олимпиада кежлӧ, ставсӧ пыдіджыка велӧдан. Ме радейта химия, пырӧдча олимпиадаясӧ. Елизавета мӧвпалӧ биохимиклӧн удж йылысь, но оз ӧтдортчы и нефтегазовӧй велӧдчӧмысь. А коймӧд места босьтысь УГТУ бердса горно-нефтяной колледжса студентлӧн збыльмис важся мӧвпыс. Я очень долго этого ждал. Ме дыр виччыси, ёна зілі, медым шедӧдны призӧвӧй места. Тайӧ ыджыд шуд, и ме вӧча ставсӧ, мед уджавны тані. Готовился Андрей уже с первого курса. Андрейӧс медводдза курссянь нин туйді пырӧдчыны Лукойллӧн олимпиадаӧ, и ачыс сійӧ зіль морт. Кык во лӧсьӧдчис вермыны. Олимпиадаын вермысьяслы да призёръяслы таво вӧзйисны пырны Перымса национальнӧй политехническӧй университетлӧн коммерческӧй группаясӧ, мед сэсся водзӧ уджавны Ухтаса мусир бергӧдан заводын. Предприятиеса веськӧдлысьяс серти велӧдчӧм кадръяссӧ тані зэв вылӧ донъялӧны. Та вӧсна Андрей Шашковлӧн вермӧмыс мукӧд студентъяслы ышӧдана пример. Елена Хозяинова, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал, Ухта. Вӧралысьяслӧн ордйысьӧм, снегоходъясӧн панласьӧм да, дерт жӧ, сюръявлӧ кавшасьӧм. Визинын бара на пасйисны «Гажа валяй». Таво сійӧс сиисны том войтырлӧн волы. Гажлӧн гӧсьтъяслысь ловрусӧ кыпӧдісны артистъяс. А сы кості сиктса йӧз вӧзйисны ньӧбны ки помысь вӧчӧмторъяс да уна сикас чӧскыдтор. Ми локтім Визиндор сиктысь, миян кык посёлок, Визиндор и Шугрӧм. Миян нылъяс талун вайисны вотӧс, ельдӧг, вот, миян медся озыр ельдӧга вӧръяс. Визиндор, Шугрӧм став республика славитчӧны. Вот. Шоныд кепысь, шоныд носки, игрушкаяс, вотӧс, чери, но и блин обязательно, и пуӧм капуста. Тайӧ шома кисель, тайӧ шома шыд, а тайӧ блиныс овсяной, мыйкӧ овсяной пызьысь вӧчӧма. Тайӧ то яичнича, а тайӧ блиныс ржаной блин, сю пызьысь, мый сійӧ, вый, рысь тайӧ то, азянянь. Важ традиция серти котыртісны уна сикас ордйысьӧм. Та дырйи позис петкӧдлыны ассьыд пельклунда вынтӧ. Но медся дыр виччысяна ордйысьӧм — тайӧ снегоходъясӧн панласьӧм. Тайӧ гонкаясыс миян уже 10 кымын во. Первойяс вылас вообще куим-кык снегоходъяс вӧліны, буранъяс. Ещӧ мыйкӧ с годами, с годами всё равно йӧзыс подтягивается. Локтӧны, локтӧны, локтӧны. Вот том йӧзыс, вот, ставныс одни и те же лица. А мый тайӧ самое главное соревнованиеяс вылас, мый чужӧмъяссӧ кӧ тӧдам, мӧдлысь аддзылам, а то он, а жӧ он аддзылӧ. Ставным вӧлі, ну, удж и интересыс, ну, всё равно кутшӧмкӧ спортивный интерес. Снегоходыс ӧд оз ачыс мун, мыйкӧ колӧ сыкӧд вӧчны, управляйтны. Управляйтнысӧ колӧ тоже кужӧмӧн. Ну а вӧралысьяс котралісны лямпӧн, лыйсисны, петкӧдлісны ассьыныс вынсӧ да, дерт жӧ, пестісны бипур. А Сыктывдін районын бара на котыртісны «Битва тарантасов» ордйысьӧм. Аслыспӧлӧс болидъяслӧн исласьӧм бара на чукӧртіс уна котыр да видзӧдысьӧс. Ловру кыпӧдан турнир йылысь водзӧ мунысь сюжетын. И... Погнали! Погнали! Хорошо пошёл. Став вылӧ ӧти лымъя чой, некымын котыр да кыпыд ловру. Раиса Сметанина нима стадионын доддьӧн исласьӧмысь вӧчисны быдса ордйысьӧм. Сідз шусяна болидъяс вӧчӧны асьныс йӧзыс. Колӧ пасйыны, мый лэбалӧны найӧ зэв ӧдйӧ. Но оз ставныс вермыны вотчыны финишӧдз. Быд экипаж вермас куимысь исковтны. Та дырйи видзӧдӧны, коді медся ылӧдз воас да кодлӧн медся аслыспӧлӧс тарантас. И синтӧ унатор шензьӧдӧ. Шуам, Ми-8 вертолёт, мый ылӧдз эз лэб, либӧ ыджыд ванна. Ну, весёлое мероприятие, то есть необычно для зимних видов, так скажем, разнообразие. Не просто скат на санках, а именно на каких-то своих изобретениях. Вообще весело, очень нравится, организация хорошая, людей, настроение. Внук хотел вот поучаствовать, но поздно решили, поэтому в этом году не собрались, а хочет тоже поучаствовать. Медводдзаысь «Битва тарантасов» ордйысьӧм котыртісны Сыктывкарын 2017-ӧд воын, и унаӧн быд во пырӧдчӧны тайӧ аслыспӧлӧс турнирас. В 21-м году на кровати мы были. И как далеко на кровати уехали? До третьего места доехали. «Битва тарантасов» ордйысьӧмын йӧзыс ышӧдӧны вермӧм вылӧ оз сӧмын ассьыныс, но и став командасӧ. Ӧд быд татшӧм исковтӧм кыпӧдӧ ловрутӧ. Но а таво медся бура петкӧдчисны туристъяслӧн «Сусанин» ӧтмунӧмысь «Звезда в шоке» команда. Сыктывкар бердын коймӧдысь нин котыртісны «Трёхозёрский карась» ордйысьӧм. Ставныс чукӧрмис 100 гӧгӧр тӧвся вуграсьӧм радейтысь. Кутшӧм чери мойвиис налы кыйны, висьталас Татьяна Супряткина. На старт! Внимание! Марш! И бегать! Эжва берег, Трёхозёрка дорын лои чери кыйысьяслӧн чукӧртчанінӧн. Аскӧдныс ледобур, вугыр да быд сикас крючок, мед унджык чериыс кыйны. Конкуренцияыс чорыд, быдӧн кӧсйӧ медся озырӧн чериӧн лоны. У вас уже первая рыбка есть, да? Да, первую рыбочку поймал. Ой, смотрите, вот она, первая рыба фестиваля. Сколько там её ещё? Неведомо никому. Вторая! Вторая! Ух ты! Тайӧысь мойвиис чери кыйысьяслы, поводдя шондіа, оз лымъяв. А сколько уже лет живёшь в Испании? 4 года живу. А почему решила вот сюда приехать? Ну, поддержать папу, семейный отдых, так сказать. Ну и погода позволяет, почему бы нет. Когда обратно в Испанию? Обратно в Испанию через неделю. Ну, слушай, а ты первый раз рыбачишь или нет? Я рыбачила, когда мне было лет 5. Мы с папой ездили на ночные рыбалки, но это было летом. Зимняя рыбалка — это первый раз у меня. Ордйысьӧны и верстьӧ, и томъяс. Бать-мамыскӧд медводдзаысь йи вылӧ воис и ичӧтик Ксения, и пыр жӧ мойвиис чери кыйны. Смотрите, Ксюша что вытащила. Молодец, Ксюшка. Рада? Да. Мама, посмотри. Очень красиво. Это она первый раз рыбачит? Первый раз вообще. Жюри стрӧга донъяліс быд кыйсьысьӧс, ӧкмыс номинацияын медбурӧс бӧрйисны. Медшӧр корӧмыс, дерт жӧ, кодлӧн медся уна чери лоас. Трёхозёрский карась — это как раз популяризация. Татшӧм нима фестиваль ышӧдана зэв, мед кыскыны миян спортӧ нӧшта унджык мортӧс, мед кужисны чери кыйны и бура кад коллялісны. Тайӧ выль спорт сикас, и кутам водзӧ сӧвмӧдны. Ӧтияс кыйсисны, ордйысисны, мукӧдъяс гажаа пасйисны Йӧввыв сьылӧмӧн, йӧктӧмӧн да чӧскыд блинӧн чӧсмасьӧмӧн. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Дарья Благжанина, Северин Арпа, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым, кӧдздӧдлас 17 градусӧдз. Интаын лымъялыштас да 13 градус кӧдзыд. Усинскын лымъялыштас жӧ, термометръяс вылын 12 кӧдзыд. Печораын кадӧн-кадӧн лымъялас да 12 градус кӧдзыд. Вуктылын лымъялыштас, кӧдздӧдлас 9 градусӧдз. Чилимдінын неуна лымъялас, термометръяс вылын 11 кӧдзыд. Ухтаын лымъялыштас, улич вылын 8 градус кӧдзыд. Косланын лымъялыштас да 4 градус кӧдзыд. Мылдінын неуна лымъялас, кӧдздӧдлас 7 градусӧдз. Кулӧмдінын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым, термометръяс вылын 5 градус кӧдзыд. Абъячойын лымъялыштас да 3 градус кӧдзыд. Сыктывкарын неуна лымъялас да 4 градус кӧдзыд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.